Bru jati yo haba kamo kautma bai Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hanaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Khlumjaha, poila wo khe chini media takhu rao no prothom ni khlummo ang yaphai ou. Tini yo 19 tarik 2 maser 2023 sal wo Bru songrongma mthoh, Choudhury mthoh lasing ye sara Tripura wo, sara Tripura, Tripura tongnai, Bangladesh tongnai, Myanmar tongnai, Assam tongnai chini Bru hing yagnaima gusti ni baoh wo, Bru rao ni panda wo khe chung Bru songrongma mthoh rao Sibrai khong, chini pri pri skang skang ni mondri kchamo, tini yo chung puja rilai ja ou. Tini yo ro wo maising phehnai haphai Choudhury ketham ka ou. Uttor Dergang haphai Choudhury, Dokhin Dergang haphai Choudhury, Jampui Haduma ni haphai ni karbari, brao khrouhtham maising phai ou. Hing khe monto, bo khe monto, tini yo lasing yo 27 bosor mai che kho bung, phol phokra chámo bai khe ye, joma wo 27 bosor kaha. Hing khe bini khnai rao pho no onek lau ha. Hing khe bung no tuibi ja ye, bo chini ksung ksung mchoi bchu poramporo bo saha puja khe thanngmo. Boro wo 2014 wo khe boro ni mondri no buphai khui ha, skam Mizo convention rao, brang Mizo YMA rao brang buphai khui ha. Abo no 2021, 2022, tini yo 2023, chung bo bosi tham kaha, tini yo chung bo puja no, boro ni mondri no chung kthang khe phaimo. Are ong pho, chung boro mondri keha pho khelai jamai ya khou. Himba ye Tripura sorkar kau sa ou, bo Mizoram bai Tripura boundary demarcation ong ya hing porti le bo mondri khe rimai ya hing ye kau ri ong bai. Tini yo chung bo mondri no kherao ya. Chung joto Bru songrongma mthoh chini Bru bthoh rao joto no asa khe ou, boro wo joto khohang pho nangkhruh nai hing no asa le khe ou. Are hing pho sorkari mthaoh ye tong mi, Mizoram bai Tripura boundary demarcation khe ya khe, bo no mondri khemai ya hing amo ni karon yo chung khemai ya. Are hing pho chung kosto khe pho joto ni thing khanglai ja ye, chini Bru kau thanng ha ong ya onglaimo, kau baha tonglaimai ya ongmo, tini chini Bru bini tola kláijamo, bini ksung jamo, jobori ar de ongthai phe ha hing ye, mchoi bchu purbe raja saoh nchi yo puja khe namo mondri khe tongmo no, tini yo Bru songrongma mthoh rao chung tuisalai ja ye, abo no kthang khelai jam sei. Ami joto takhu rao khu rao, tre Bangladesh tongnai, Assam wo tongnai, Tripura tongnai, bibhinno zaga chini Bru tongnai rao, bo tini yo chung kau samo, nrao khnasamo bai, joto tini yak bai se souhmai ya pho, asirbad tha le riphrung wanou hing ye ang asa khe ja ou. Aro ba ye, buskang wo pho tre tini yo le chung, bsanaima team bai khe, aro ba ye, buskang wo pho tre tini yo le chung, bsanaima team bai khe ye, Khojagiri team chini Bru ni culturals bsamo bai khe ye, monto kaham bai khe ye, tini yo je puja khe phaimo le, tini yo le asuh ham hing pho samai ya khe no ong ha. Chini Bru ni panda wo, ham panda le tma ong nai hala, chini Bru ba bsa jora wo ksuh nang nai hala, chini Bru ba bsa jora wo biham tola ong nang nai hala hing ye, chung puja khelaimo, tini yo ni aokchai sanangmo, monto sanangmo ni dei khe, betha kaham ong ha tini yo puja khemo le. Are hing ye saphi ha, ong ba ye joto takhu rao mkhu rao, aini mman jati mphan jati, chini jati gusti bongso, chini Bru dopha tongnai rao, ang ba ye joto bo Sibrai khong wo ni panda wo, je thing zaga wo, hapsuh hakona wo, je thing bidesi, boirai jopho mung thanng tongmo zaga sei, Tripura ha ni, Mizoram ha ni, kchuthaoh haphung, boro wo keha chini Sib Raja, Sib pho Sib Raj, Sib mondri tong ou, hazar hazar mondri tong ou. Aro bo boro ni bo mondri khe Sib Raja. Ake phuh ni mkhrouh thaitham ongwi tong ou hing sa ou. Purbe phuh ro, ro hor pho chung ou, sobdo kari phung ou. Ro ha ni bo elaka ni brouh khna ou. Boro chubuk tor pho baihkhouh ou. Boro onek kisu bsa saing pho mai ou, lakai saing pho mai ou khe ong tongmo zaga sei. Ong ba ye Bru Songrongma Mthoh Chudri Bthoh rao, tini yo Somaspoti rao, tini bono tre waiha kthang khe ni hing ye, chung tuisalai phi ja ha. Tini yo chung bosi tham kaha. Tini jora khe 2021, 2022, 2023 porjonto tini jora wo chung puja khelai tongja kho. Ang mi joto takhu khu bongso adi tre, bidesi boi rajyo wo tongnai rao pho bo kau samo no khnamo bai, bo tini yo boro puja khelaimo no joto pho nangkhruhma khaphang ma khe chunglai tho. Ang bo ye chini Bru ni panda, Christian pho ong thou, Hindu pho ong thou, nanan dormo pho ong thou, ang pho Bru bsa ni panda hing ye chung joto khanglai ja ye, tuisalai ja ye khelai jam se. Takhu rao mkhu rao joto je nuhsao tongnai, naisao tongnai rao pho no, ang bo ye nrao khakchangmo tonglai ja khe no comment khelai ja di, no subscribe khelai ja di. Joto takhu rao khu rao no joto no aini khaphang bai, aini kha bai khu bai khe ye, aini khaphang bai khe ye khlumung yaphaih ja ha. Joto no ang khlum ja ha. Poila wo joto no khlum ou. Khe chini takhu media rao no khakchangmo hambai yaphaih ye. Chini bo Jampui Phuldungsai ni Sibrekho ni mondir wo tini yo je chung phaimo ni joto chini Bru songrongma ebong Bru chudintho khe tre tre takhu mkhu mma mpha ano phai yo joto no khakchang ye kaukma thai thai ni. Ar no taoh wo je chini sa thanai bini kaukma kaham khe no sa ha.